ଇହାଦେ ଇ କମ୍ବିନେସନ ମାନେ ବେଶୀ ଚାଲୁଛେ। ପୁରା ପାଟ ମିତାଲ ସାଇନ୍ ଆସୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ମିଲନ ସପ୍ତାରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ ଆସିଗଲା ଯେ। 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଡବଲ ସାଇନ୍ ଆସୁଛେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଶାଢ଼ୀ ମାନେ କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ କାମ ହେଇଛେ ଯେ। କମ ରେଟ ହେଲେ ବି କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ମାନେ। ଛଅ ବର୍ଡର ଡବଲ ସପ୍ତା ଅଛେ। ସିନେରୀ ଆଞ୍ଚଲ ଦେଇ ଦଉଛେ ନା ପୁରା? ହଁ, ସିନେରୀ ଆଞ୍ଚଲ, ଏଇଟା ୱାର। ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍, ପତର ଡିଜାଇନ ଅଛି। ଏଟା ଟ୍ରେଡିଶନାଲ ଶାଢ଼ୀଟେ। ବହୁତ ଲୋକକୁ ତ ଡବଲ ବର୍ଡର ପସନ୍ଦ ନାଇଁ, ଏଟା ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ ଦେଖୁନ୍। ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ବି ମାକ୍ସ। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଆମେ ଆସିଛୁ ରବି ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ। ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଜି ଆମେ କେନ୍ ଟାଇପ ର କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା? ଆଜି ଆମେ ରଥଯାତ୍ରା ଲାଗି ଆମେ ଲୋ ପ୍ରାଇସ ରୁ ହାଇ ପ୍ରାଇସ ତକ୍ ଦେଖମା। ହଁ। ଆଉ ପୁରା ସବୁଟା ଦେଖମା, ପୁରା ମିକ୍ସ ହେଇକିନା, ସବୁ କମ ରେଟ ରୁ ନେଇକିନା ଜହ ରେଟ ତକ୍ ପୁରା। ବିହାଘର, ବରୁଘର, ତାରପରେ ରଥଯାତ୍ରା ବି ଆସୁଛେ, ଆଉ ବିହାଘର ବରୁଘର ସବୁଥିରେ ଲାଗବା। ସବୁଥିର ଲାଗି ଟିକେ ଟିକେ ଦେଖିଦେମା ନାଇଁ କେ? ହଁ। ହଁ, ତ ଚାଲୁନ୍ ଡେରି ନାଇଁ କରିକିରି ଭିଡିଓ କେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। କଟନ ଶାଢ଼ୀ ନ ପହଲା ଆମେ ଦେଖିଦେମା। ଆଜି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ହେଇଯାଉଛି କଟନ ଶାଢ଼ୀରୁ। ଏଟା 300 ଟଙ୍କା ଆସବା, ପ୍ରିଣ୍ଟେଡ କଟନ ଶାଢ଼ୀ। ହଁ, ଏଟା ସବୁ 300 ର। ଦେଖୁନ୍, 300 ର କଲେକ୍ସନ କେତେ ସାରା ଅଛେ ଯେ। ଏଟା ଗୁଟେ ଆସିଯିବା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା, 500 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। ଆଉ ଏଇ ଯେନ୍ 300 ରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇଁ ଆସେ ନା? ହଁ, 300 ରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇଁ ଆସେ। ହଁ, ୟା 500 ରେ। ହଁ, 500 ରେ ଏଟା ଆସିଯିବା। ୟା 500 ଟଙ୍କାରେ ଏଟା ଆସିଯାଉଛେ। ଏଟା ସବୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା। ହଁ, ହଁ। ତାପରେ ଏଇଟା? ଏଇଟା କଟନ ଶାଢ଼ୀ 200 ଟଙ୍କାରେ, ଯେନ୍ ବ୍ୟବହାର ଦେବାର ଲାଗି ନେସନ୍ ବିହାଘରରେ। ଏଟା ପୁରା ସବୁ ଅଛେ, ଶହେ ଶହେ ପିସ୍ ମାଗଲେ ଶହେ ଶହେ ପିସ୍ ବି ମିଲିଯିବା। ଆମେ ପହଲା ଫାଷ୍ଟ ଦେଖିଦଉଁ 500 ଟଙ୍କାରେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ଏବେ ଏଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ନା? ଏଇଟା 500 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। 500 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯାଉଛି ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା। ପୁରା ହାତ ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ ହେ, ପୁରା ପିଓର ସମ୍ବଲପୁରୀ। ଏଇଟା ଏମ୍ବ୍ରଏଡରୀ ବି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପଡ଼ିଛି ନାଇଁ କି? ହଁ, ଏମ୍ବ୍ରଏଡରୀ କାମ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ହେଇଛେ। ହଁ, ଦେଖୁନ୍ ଛୋଟ ଛୋଟ ଏମ୍ବ୍ରଏଡରୀ ଫୁଲ ବି ହେଇଛେ। ଏଇଟା 500 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯାଉଛି। ତାର ବାଦ ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, 700 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା 700 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ବ୍ୟବହାର ଦେବାର ଲାଗି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛି। ସାଇନିଂ ବି ମସ୍ତ ଆସସି ଏଇଟା। ହଁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ 700 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ସବୁ 700 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା କଲର ଅପସନ ମାନେ ନାଇଁ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍ କଲର ଅପସନ ରେ କେତେ ସାରା କଲର ଆସିଯାଉଛି 700 ର। 500 ର ବି କଲର ଅପସନ ରେ ଆସିଯାଏସି। ଆଉ ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା ଏନ୍ତା ରହୁଛି। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହଉଛି ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା। ଆଞ୍ଚଲଟା ଏଇଟା। ସବୁଥିର ସେମ୍ ଆଞ୍ଚଲ ରହୁଛି, ବାକି କଲରଟା ଅଲଗା ଅଲଗା। ହଁ, କଲର ଅଲଗା ଅଲଗା ଆସବା, ଏଇ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ବୁଟି ଆସବା। ହଁ। ଏଇଟା ସବୁ 700 ଟଙ୍କାରେ ମିଲି ଯାଉଛି ଦେଖୁନ୍। ଇନୁ ତ ଏନ୍ତା ବହୁତ ସାରା କଲେକ୍ସନ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ଥରେ ଆପଣ ମାନେ ରବି ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ ଭିଜିଟ କଲେ ଆପଣ ମାନେ ଏ ଟୁ ଜେଡ୍ ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଦେଖି ପାରବେ। ଏଇଟା ଆସିଯିବା ତମର 1100 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା 1100 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଅଛେ ସେ ଟିକେ ବର୍ଫି ଡିଜାଇନ। ହଁ, ବର୍ଫି ଡିଜାଇନ ବାଗି ଅଛେ, ପ୍ଲେନ ଅଛେ, ବର୍ଡର ଅଛି। ଏଇଟା ହଉଛି ତାର 1100 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସିଯିବା। ଏଇଟା 1100 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯାଉଛି ଦେଖୁନ୍। ସବୁ ତ ବଣ୍ଡଲ ମାଗଲେ ବଣ୍ଡଲ ବଣ୍ଡଲ ବି ମିଲିଯିବା। ଆମେ ସାମ୍ପଲ ଲାଗି ଗୋଟେ ଯୁଡ଼େ ଲେଖା ଦେଖି ଦଉଛୁ। ହଁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଆସିଗଲା ତାର କଲର ଅପସନ ରେ ସବୁ ଆସିଯାଉଛି। ସବୁ କଲର ଅପସନ ମାନେ। ଏଇଟା ମେରୁନ କଲର ରେ, ଗ୍ରୀନ କଲର, ମେହେନ୍ଦି କଲର, ସବୁ କଲର ଆସିଯାଉଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, 1350, ଏମ୍ବ୍ରଏଡରୀ କାମ, ମାଛ ବର୍ଡର। ମାଛ ବର୍ଡର 1350। ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯାଉଛି? ହଁ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସିଯାଉଛି। ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛି ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା। ଆଉ ଏଇଟା ତାର ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସିଯାଉଛି ନି? ହଁ, ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ସବୁ 12 ହାତ ରହୁଛି। ବଢ଼ିଆ ରହିସି ଦେଖୁନ୍, ଚଉଡ଼ା ଲମ୍ବା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ରହିସି। ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛି, ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ହଉଛି 1350। 1350 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯାଉଛି। ଏଇଟା ତାର କଲର ଅପସନ। କଲର ଅପସନ ମାନେ ଏଇଟା ଚାରଟା କଲର ଆସିଯାଏସି। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଚାରଟା କଲର ଆସିଯାଉଛି। ଏଇଟା ଅଛି ମଠା କଲର, ମେରୁନ କଲର, ଗ୍ରୀନ କଲର, ମେରୁନ କଲର ଅଛି। ଆଉ ଏଇଟା ସବୁ 1350 ଟଙ୍କାରେ। 1350 ଯେନ୍ଟା ନେଲେ, ଏଇଟା ପୁରା ସବୁ ବଣ୍ଡଲ ବଣ୍ଡଲ ରହିସି। ହଁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 1700 ରେ ଆସିଯିବା। 1700 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ। ହାଫ ହାଫ ରେ ଆଉଛି। ହଁ, ହଁ। ହାଫ କଲର, ହାଫ ଡିଜାଇନ ରେ ଦେଖୁନ୍, 1700 ଟଙ୍କାରେ। ଏଟାର ବି କଲର ମାନେ ବହୁତ ଆସିଯିବା। ଏଟାର ବି କଲର ଅପସନ ରେ ଆସିଯାଉଛି। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, କଲର ଅପସନ ରେ ଏଟାର ଆସିଯାଉଛି। ଏଟା ଆସିଗଲା ସ୍କାଏ ରେ ବ୍ଲୁ କଲର, ବ୍ଲୁ ରେ ହ୍ୱାଇଟ କଲର। ହ୍ୱାଇଟ କଲର ରେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା 1700 ନା? ଏଟା ବି 1700 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। ସବୁ 1700 ଟଙ୍କାରେ ଥାନ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ଥାନ ଶାଢ଼ୀ। ଏ 1700 ଟଙ୍କାରେ। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ରେଡ ସାଙ୍ଗେ ୟେଲୋ କଲର କମ୍ବିନେସନ। ଏଟାର ବି ପୁରା ପାଞ୍ଚଟା ଛଅଟା କଲର ଆସିଯାଏସି। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଥିସି ଆଞ୍ଚଲଟା। ହଁ। ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି, ଯେ ପିନ୍ଧଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା ଏଟା। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଦେବାର ଥିବାର ଲାଗି ବି ବଢ଼ିଆ ରହବା। ଏଟା ଆସିଯିବା ଯେନ୍ଟା ନେଲେ 1700। ହଁ। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ମେହେନ୍ଦି କଲର ଉପରେ। ହଁ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବର୍ଡର ବାଲା। ବର୍ଡର ବାଲା। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା? ଏଇଟା 1800 ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା 1800 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ତାର ଫୁଲ ବଡିଟା। ଛୋଟ ଛୋଟ ଫୁଲ କାମ ହେଇଛି, 1800 ଟଙ୍କା। ହଁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ, ଏଇଟା କେତେ ପଡ଼ୁଛେ? ଏଇଟା ବି ସେମ୍ ରେଟ୍ ହେ। 1800। କଲର ଅପସନ ମାନେ। ହେଇ 1800 ରେ ସବୁ ଆସିଯିବା। ସେମ୍ 1800 ଟଙ୍କାରେ ସବୁ ଆସିଯାଉଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବି 1800। ହଁ, ଯେନ୍ଟା ନେବେ 1800 ଟଙ୍କା ଲାଗବା। 1800 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସାରା କଲେକ୍ସନ ଅଛେ 1800 ର। ଇଟା ବ୍ୟବହାର ଦେବାର୍ ଲାଗି, ଡେଲି ୟୁଜ କରବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା ଇଟା। ଇଟା 1800 ଆସିଯିବା। 1800 ଟଙ୍କାରେ ଇଟା ଆସିଯାଉଛେ। ତାର ବାଦ ଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, କଲର କମ୍ବିନେସନ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମସ୍ତ ଲାଗୁଛି। ଡବଲ ଧଡ଼ିରେ ଆସବା। ଇଟା ଗାଜରୀ ପିଙ୍କ କଲର ଅଛେ ନି? ବ୍ଲୁ କଲର ବର୍ଡର ଅଛେ। ଡବଲ। ଆଞ୍ଚଲ ବି ବ୍ଲୁ କଲର। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା କେତେ ଅଛେ? କେତେ ଅଛେ? 2800। 2800 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯାଉଛେ। ତାର ବାଦ ଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଇ ସବୁର ଯୁଡ଼ା ଯୁଡ଼ା ମାନେ ବି ମିଲିଯିବା, ଆଇସାର ମାଇସାର ଯେନ୍ ଦେସନ୍। ଇ ସବୁ ଏନ୍ତା ଯୁଡ଼ା ମାନେ ଆସିଯିବା। କମ୍ ରେଟ୍ ହେଲେ ବି କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ମାନେ ଅଛେ ଯେ। 2800 ଆସିଯିବା। ସବୁ 2800 ଟଙ୍କାରେ। ଡବଲ ଧଡ଼ି 2800 ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ କଲର ଅଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ରେଡ କଲର ରେ ଏଇଟା ଅଛି ରାମା ଗ୍ରୀନ କମ୍ବିନେସନ। ଏଇଟା ବି 2800 ରେ ଆସିଯିବା। 2800 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତାର ବାଦ ଆସିଗଲା, ଏଇଟା ଡବଲ ବର୍ଡର ର କଲେକ୍ସନ। ଡବଲ ଧଡ଼ି ଆଉ 2800 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର 2800 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ଆସବା। ବ୍ଲୁରେ ରେଡର କମ୍ବିନେସନ। 2800 ଟଙ୍କା ଲାଗିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର, ଡବଲ ସପ୍ତା ଏଥିରେ ଅଛି 2800 ଟଙ୍କାରେ। ଏତେ କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ କାହିଁ ନାଇଁ ମିଲେ। ଏ ସବୁ ଯୁଡ଼ା ଯୁଡ଼ା ଆସିଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। କଲର କମ୍ବିନେସନ ମସ୍ତ ଅଛି। 3200ରେ ଆସିଯିବା, ଏଇଟା ବି ଡବଲ ଧଡ଼ି ଏ। ଏଇଟା 3200? ହଁ। ଆଉ ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନାଇଁ ଆସେ ନା? ହଁ, ନାଇଁ ଆସେ। ଏଇଟା 3000ରେ ଆସବା। 3000 ଟଙ୍କାରେ। ଏଥିରେ ମିଲନ ସପ୍ତା ବି ଦେଇ ଦଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, 3000 ଟଙ୍କାରେ ଡବଲ ବର୍ଡର ପ୍ଲସ ତିନ୍ ଲାଇନ ମିଲନ ସପ୍ତା ଦଉଛେ। ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନ। ଏଟାର ପ୍ରାଇସଟା? 2600 ଆସବା। 2600 ଟଙ୍କା। ଆଇସାର ମାଇସାର ଯେନ୍ ଦେସନ୍ ଯୁଡ଼ା ଯୁଡ଼ା ନାଇଁ କି, ସବୁ ଆମର ପାଖେ ବାହାରି ଯିବା ଯୁଡ଼ା ଯୁଡ଼ା ଏଇଟା। ହଁ, ଦେଖୁନ୍, red colour, light colour combination ରେ ଇଟା ପ୍ରାଇସଟା କେତେ ଅଛେ? 3200 ଅଛେ। 3200 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଲା, ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସି ଯାଉଛେ? ହଁ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। ହଁ। ମାତ୍ର 3200 ଟଙ୍କାରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। 3200 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 3200 ଟଙ୍କାରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ। ଶାଢ଼ୀଟେ ପୁରା। ବହୁତ କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଜିନିଷ ଆମେ ଦେଖମା। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆଜି ତ ସବୁ କମ୍ ପ୍ରାଇସ ଉପରେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଦେଖା ହେବା। ଭିଡିଓରେ ବନି ରହୁନ୍, ଆଜକେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ ଦେଖା ହେବା। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖିଦେମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଲାଇଟ କଲର ଆଉ ରେଡ କଲରରେ। ଦେଖୁନ୍, ଲାଇଟରେ ରେଡ କଲର। ହଁ। 2600 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। 2600 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ବି ଯୁଡ଼ା ଆସିଯିବା, ସବୁ ଯୁଡ଼ା। ସବୁ ଯୁଡ଼ା ଯୁଡ଼ା ଆସିଯାଉଛି ନା? ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ରାମା ଗ୍ରୀନରେ। ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ମେରୁନ କଲର ବର୍ଡର। ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ମେରୁନ ବର୍ଡର ଆସି ଯାଉଛି। ଏଇଟା ବି 2800ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ବି 2800? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ପିଙ୍କ କଲରରେ ବ୍ଲୁ କଲର ବର୍ଡର। ହଁ। ଏଇଟା ବି 2800ରେ ଆସବା। ଏଇଟା ବି 2800ରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ପିଙ୍କ କଲରରେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କାମ ଅଛେ, ବଡ଼ ଶାଢ଼ୀ ଲେଖେ, ଲେକିନ୍ ରେଟଟା ବହୁତ କମ୍ ଅଛେ। ଏଇଟା? ହଁ, ମାତ୍ର 2800 ଟଙ୍କାରେ। 2800 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା 4000-5000ର ଶାଢ଼ୀ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। କେତେ କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଆଜି ଆସିଛେ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା। ପିଙ୍କରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି ତ ବହୁତ ଲୋକ କହୁଥିଲେ, ଦେଖୁନ୍ କେତେ କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ ଆସି ଯାଉଛେ। କପଡ଼ା ବି ବହୁତ ଫାଇନ ରହୁଛେ। ହଁ। ବଡ଼ ଶାଢ଼ୀ ଲେଖେ ବର୍ଡର ବି ଦେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ପ୍ରାଇସଟା? 3000 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। 3000 ଟଙ୍କା। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 3000 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ବ୍ଲୁ। କାମ ପୁରା ସଫା ବହୁତ, 3D ପ୍ୟାଟର୍ନରେ 2800 ଟଙ୍କାରେ ମାତ୍ର ଆସିଯିବା। ଏଇଟା 2800? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ ଅଛି ଯେ। ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ନୂଆ ପ୍ୟାଟର୍ନଟେ। ହଁ। ଏଇଟା ବି 2800ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ବି 2800 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାର ବାଦ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ପୁରା ବଡ଼ ଶାଢ଼ୀ ଲେଖେ ଡିଜାଇନଟା ଦେଇଛେ। ହଁ। ଏଇ ମାତ୍ର 3000 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। 3000 ଟଙ୍କାରେ କେତେ ସାଫ କାମ ମାନେ ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀର। ପୁରା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା ଏଇଟା ପିନ୍ଧଲେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ଲାଇଟରେ ରେଡର କମ୍ବିନେସନ। ଏଇଟା 3000ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା 3000 ଟଙ୍କାରେ। ଡିଜାଇନ ଅଛି। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦୀପ ଡିଜାଇନରେ ଅଛି ନା, ବତି ଡିଜାଇନ। ପେପର ବର୍ଡରରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସିଯିବା। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ମାତ୍ର 2900 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। 2900 ଟଙ୍କାରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ସାଙ୍ଗେ ଦେଖୁନ୍। 3000ରୁ କମ୍‌ରେ ତ ନେହେଲେ ନାଇଁ ଆସେ। ସୁନ୍ଦର ଦେଖୁନ୍। ହଁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଅଛି 2900 ଟଙ୍କାରେ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ ଏଥିରେ। ଯେନ୍ଟା ନେଲେ ଏଇଟା 2900 ଲାଗବା। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଲା, ଦେଖୁନ୍, ଲାଇଟ ରାମା ଗ୍ରୀନରେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଡିଜାଇନଟା ପୁରା ନୂଆ ଆସିଛେ। 3D ପ୍ୟାଟର୍ନରେ ନା? ହଁ, ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସଟା କେତେ ଅଛି? ଏଇଟା 3300 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯିବା। 3300। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସୁଛି? ହଁ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ନୂଆ କମ୍ବିନେସନଟେ। ଏଇଟା କୁମ୍ଭ ଡିଜାଇନ ଅଛି ନା? ହଁ। ହାଫ ହାଫ ଅଛି, କୁମ୍ଭ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ତାର ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖିବେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଫୁଲ ବଡିଟା। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସଟା? 3000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 3000 ଟଙ୍କା। ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସି ଯାଉଛି? ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। ଏତକର ଯାହା ଦେଖମା ସବୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା ଦେଖମା। ଇଟା ଟିକେ ପେପର ବର୍ଡର କହେସନ୍ ତ ବେଲେ ପେପର ବର୍ଡର ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ହଁ। ଇଟା ହାତୀ ପ୍ୟାଟର୍ନରେ ଅଛେ। ଇଟା ତ ସବୁବେଲେ ଟ୍ରେଣ୍ଡ ଚାଲିଥିସି ନା? ହଁ, ହଁ। 4000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 4000 ଟଙ୍କାରେ ଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ତାର କଲର ଅପସନ। ହଁ, ଇଟା କଲର ଅପସନ। ଟିକେ ଖାଲି ଡିଜାଇନ ଅଲଗା ଅଛେ ନା? ଡିଜାଇନ ଅଲଗା ଅଛେ। ଆଁଚଲ ବି ଦେଖୁନ୍ ପୁରା ଗର୍ଜିୟସ୍ ଦେଇଛେ। ଆଉ ଇଟା ହଉଛି ତାର ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। କଲର କମ୍ବିନେସନ ମାନେ ଇଟା ଆସିଯିବା, 3300ରେ ଆସିଯିବା। 3300 ଟଙ୍କାରେ। ଇହାଦେ ଆମେ ମିଡିୟମ ଶାଢ଼ୀ ଟିକେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବାଲା, ବର୍ଡର ବାଲା ଦେଖିଦେମା। ହଁ। ଇଟା ହଉଛି ଦେଖୁନ୍ ତାର, ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ବର୍ଡର ବାଲା ଶାଢ଼ୀ। ହଁ, ମୟୂର ପ୍ୟାଟର୍ନରେ ଅଛେ। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସଟା କେତେ ଅଛି? 3800ରେ ଆସିଯିବା। 3800 ଟଙ୍କାରେ। ଇଟା ଗୁଟେ 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ଉପରେ ଦେଖୁନ୍। ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ। ହଁ। ଇଟା 4200 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 4200 ଟଙ୍କାରେ। ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ଡବଲ ମୟୂରରେ ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ଡବଲ ମୟୂରରେ ପରଭା ଡିଜାଇନ ବାକି ଅଛି। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସଟା? ଇତାର ପ୍ରାଇସଟା ହଉଛେ 4100 ଟଙ୍କା। 4100 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ହାଇ ପ୍ରାଇସର ଶାଢ଼ୀ ମିତାଲ ପୁରା ଲାଗୁଛେ ଇଟା। ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍, ବେବି ପିଙ୍କରେ ଇଟା 4200 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଇଟା ମେରୁନ କଲର କମ୍ବିନେସନ। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସଟା? 4300ରେ ଆସିଯିବା। 4300। ଏଇ ତାର ପ୍ରାଇସ? 3800ରେ ଆସବା। 3800 ଟଙ୍କାରେ। କେତେ ସାରା ଆଜି କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା ଦେଖୁନ୍। କେତେ କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସରେ ପୁରା। ଇଟା 4400ରେ ଆସିଯିବା। 4400 ଟଙ୍କାରେ। ଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ପାଟ ବର୍ଡରରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସିଯିବା, ନର୍ତକୀ ଡିଜାଇନ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁତଲି ବାଲା ଟେରାକୋଟା ଅଛେ ନେ। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା, ଦେଖିଦଉନ୍। ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା, ମଲ୍ଟି କଲରରେ ଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଇଟା 4800ରେ ଆସବା। 4800 ଟଙ୍କାରେ ପାଟ ବର୍ଡର। ତାର ବାଦ ଇଟା ଗୋଟେ ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନରେ ଆସିଗଲା। ଇଟା 5600ରେ ଆସବା, କୋଣାର୍କ। ଦେଖୁନ୍, ଗୋଟେ ବାନ୍ଧ ହେଇଛେ ଆଉ ଗୋଟେ ସପ୍ତା ଅଛେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ତାର ଫୁଲ ବଡିଟା। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍‌ଟା? 5600। 5600 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ବି 5600ରେ ଆସିଯିବା ତାର। ଏଇଟା ବି 5600। ହଁ। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା 5500 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା 5500। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 5500 ଟଙ୍କାରେ ଏଇ କଲେକ୍ସନଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଲି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ବି କୋଣାର୍କ ଡିଜାଇନରେ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବିଚିତ୍ରାପୁରୀ ଦେଖିଦେମା ଟିକେ। ହଁ। ଏଇଟା ଟ୍ରେଡିସନାଲ ଶାଢ଼ୀଟେ, ଏଇଟା ସବୁବେଲେ ତ ଟ୍ରେଣ୍ଡ କରୁଥିସି। ଟ୍ରେଣ୍ଡ କରୁଥିସି। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍‌ଟା କେତେ ଅଛି? 5400। 5400। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଦୁହି ବର୍ଡରର ମଝି ବି ଏଇଟା ସପ୍ତା ଦେଇଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି ବିଚିତ୍ରାପୁରୀ ନା? ହଁ, ହଁ। ଏଇଟା କଲର ଅପସନ ରେ। 5400ରେ ଆସବା। ଏଇଟା 5400। 400ରେ, ହଁ। ଆଉ ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ବ୍ଲାକ୍ ରେଡ୍ କଲର। ଏଇଟା ଗୋଟେ ମସ୍ତ ଲାଗ୍‌ସି ବ୍ଲାକ୍ ରେଡ୍ କଲର। ଏଟା ପୁରା ସବୁବେଲେ ଟ୍ରାଡିସନାଲ ଥିସି କଲରଟା। ଏଇଟା ସବୁ 5400। ହଁ, ହଁ। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନରେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍‌ଟା କେତେ ଅଛି? 6500। 6500 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏଇଟା ବି 6500ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା ବି 6500 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଦେଖୁନ୍, 6200ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା 6200ରେ ଅଛି। ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ, ତାର ବାଦ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ବଡି ଆଉ ଏଇଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା ସେମ୍ ରହୁଛେ ନା? ସେମ୍ ରହୁଛେ। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ବର୍ଡର, ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ ହେଇଛେ ପୁରା। ହଁ। ବାରିକ କାମ ହେଇଛେ, ଭରି ଭରି କାମ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। 5000ରେ ଆସିଯିବା। 5000 ଟଙ୍କାରେ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 5000 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଗୋଟେ 4800ରେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରାଇସ୍ ଶୁନଲେ ତ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ ହେବା, କେତେ କମ କମ ପ୍ରାଇସ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ। ଏଇଟା ଛଅ ବର୍ଡରରେ ଅଛି। ହଁ। 5200ରେ ଆସବା। ଏଇଟା 5200 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଲା। ପିଙ୍କରେ ବ୍ଲୁ, ଏଇଟା ବି 5000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। 5000 ଟଙ୍କାରେ। ପ୍ରାଇସ୍ ଦେଖୁନ୍, ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍, ଆର୍ ଜଲଦି ଜଲଦି ଆସିକରି ରବି ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍‌ରୁ ଘିନି ନଉନ୍। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ ଆଜି ଆସିଯାଇଛେ। ଏଇଟା 6000ରେ ଆସବା। ଏଇଟା 6000 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ ଦେଖୁନ୍। ମାଛ ବର୍ଡର ଯେତେ ଦେଖମା ଇହାଦେ ଆମେ, 6000ରେ ଆସବା। ଏ ସବୁ 6000? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 6000ର କଲେକ୍ସନ ସବୁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ବେବି ପିଙ୍କରେ ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନ, 6000 ଟଙ୍କା। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଅରେଞ୍ଜରେ ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନ। ଏଇଟା ଅଛି ନର୍ତକୀ ଡିଜାଇନ ରେ। ଡିଜାଇନ ଅଛି ଏଇଟା। ଏଇଟା ନର୍ତକୀ ଡିଜାଇନରେ, ଏଇଟା ବି 6000 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ବି 6000 ଆସବା। ଡବଲ ଧଡ଼ି ମାଛ ବର୍ଡର। ସବୁ 6000। 6000 ଲେଖା। ହଁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ନବକୁଠିରେ ଅଛେ। ଏଇଟା ନବକୁଠିରେ ଅଛେ, ଡବଲ ବର୍ଡର ଅଛି। ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ପୁରା, ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ଆଞ୍ଚଲଟା। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା। ସ୍ୱସ୍ତିକରେ ଦେଇଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ପୁରା ସାଫ କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା ପିନ୍ଧଲେ। ଏଇଟା ବି 6000 ମାତ୍ର ଆଏ। ଏଇଟା ବି 6000 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ କେନ୍ତା କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀର। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍‌ଟା? ହେଇ 6000 ଆସେ। ହେଇ 6000 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ସବୁ 6000 ଟଙ୍କା, ଡବଲ ବର୍ଡର। ହଁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଆମେ ଦେଖିଦଉଁ। ହଁ। ବେଶୀ ମାଗସନ୍ ଡବଲ ବର୍ଡର ଟିକେ। ବେଲେ ଦେଖିଦେବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ପସନ୍ଦ କରବେ ବେଲେ, ଫୁଲ ଫଟୋ ଆମେ ଦେଇଦେମା। ହଁ, ଏ ସବୁ ଏ ସବୁ 6000। 6000 ଲେଖା ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, 6000ର କଲେକ୍ସନ ମାନେ କେତେ ସାରା ଅଛେ ଯେ, ଭରି ଭରି ପୁରା ଆଜି କଲେକ୍ସନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଟିକେ ସୁମତି କଲର ଆଉ ରାମା ଗ୍ରୀନର ମିକ୍ସ। ହଁ, ଇହାଦେ ଟିକେ ୱାର୍କ ବାଲା ଆମେ ଦେଖେଇଦେମା, ଡବଲ ଧଡ଼ି। Double border, blouse piece work. ୱାର୍କ। ହଁ। ଏଇଟା ଗୁଟେ ଗୋଲ୍ଡେନ କଲର ଉପରେ ଆସିଗଲା ନେ। ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛି ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା, ଦେଖୁନ୍, ଛୋଟ ଛୋଟ ମୟୂରରେ ଅଛି। ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ତାର ୱାର୍କ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସି ଯାଉଛେ, ହଁ। ଏଇଟା ପଡ଼ି ଯାଉଛେ, 6300ରେ ଆସିଯିବା। 6300 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 6300 ଟଙ୍କାରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ହେଇଛେ ଏଇଟା। ତାର ବାଦ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୁଟେ, ଏଇଟା ଆସିଗଲା କଲସି ଗଳୁ ଆଉ ପଦ୍ମ ଫୁଲ ଡିଜାଇନରେ। ହଁ। ଆଉ ଇଟାର ରେଡ୍ ଆଉ ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନରେ ଇଟା, ଏଇଟା ବି ୱାର୍କ ଆସିଯାଉଛେ। ଆସିଯିବା। ଏଥି ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍, ଏଇଟା ପତର ଡିଜାଇନରେ ଅଛି। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ହଁ, ପତର ଡିଜାଇନରେ ଦେଇଛେ। ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ଏଇଟା ହଉଛି ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା, ଛୋଟ ଛୋଟ ମୟୂର କାମ ହେଇଛେ। ଏଇଟା ବି 6300ରେ ଆସବା। ଏଇଟା 6300, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ 6300, ଆଉ ବିନା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କଟା 6000। 6000 ଲେଖା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ନୂଆ ଡିଜାଇନଟେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଅରେଞ୍ଜରେ ଏଇଟା ଅଛି, ଶଙ୍ଖ ଡିଜାଇନ। ଶଙ୍ଖ ଅଛି ଆଞ୍ଚଲରେ, ଆଉ ଏଇଟା ବି ୱାର୍କ ଅଛି। ଏଇଟା ବି ପତର ଡିଜାଇନରେ ଅଛି ନେ? ହଁ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଏଇଟା ବି 6300ରେ ଆସବା। ହଁ, ଏଇଟା ବି 6300 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛି ଦେଖୁନ୍। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ, ଟିକେ ରେଞ୍ଜ ବାଲା ଯିମା ଆମେ। ହଁ। ଏବେ ଏଇଟା ଦେଖମା, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସେ ହାତେ ବର୍ଡର ବାଲା ନି? ହଁ, ହଁ। ଇହାଦେ ଏଇ କମ୍ବିନେସନ ମାନେ ବେଶୀ ଚାଲୁଛେ। ହଁ। 8000 ଟଙ୍କାରେ ଆସବା। ଏଇଟା 8000 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବିହାଘର ଲାଗି ନି? ହଁ, ଦେଖୁନ୍। ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା ପାର୍ଟି ୱେର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଏଇଟା 8000ରେ ଆସବା। ଏଇଟା ବି 8000 ଟଙ୍କା। ଛଅ ବର୍ଡର, ଡବଲ ସପ୍ତା ଅଛି ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ମିଲନ ସପ୍ତାର କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନଟେ ଆସିଗଲା ଯେ। 9200ରେ ଆଇବା। ଏଇଟା 9200 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ନୂଆ ମଡେଲଟେ। ଏଇଟା ସବୁ ଥମ୍ବନେଲର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ନା? ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା। ଏଇଟା 8500ରେ ଆସବା। ଏଇଟା? 8500 ରେ ଆଇବା। 8500 ରେ କୋଣାର୍କ ଥିମ ରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ ପୁରା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା ତ ଆପଣ ମାନେ ଡିମାଣ୍ଡ ଜାଣିଥିବେ। ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍? 9500। 9500 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ପେରି ପେରି ଡିଜାଇନ ରେ ପୁରା ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ସପ୍ଟା, ପ୍ଲସ୍ ଏଇଟା କାନେ ବର୍ଡର। ଏଇଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା କେତେ ଅଛି? ଏଇଟା ଫୋନ କଲେ କହିଦେମା ରେଟ୍ ଟା। ହଁ। ଏଇଟା ଫୋନ କଲେ ବତା ହେବା ନା? ଏଇ ଦୁଇ ଶାଢ଼ୀର ରେଟ୍ ଟା ଆମେ ଫୋନ କଲେ ବତେଇଦେମା, ହେଲା? ବାକି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛି ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଆଉ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଲାଇଟ କଲର ମିଲନ ସପ୍ଟା ଉପରେ। ଆଇବା। ଏଇଟା? 9200 ରେ ଆଇବା। 9200 ଟଙ୍କାରେ। ମିଲନ ସପ୍ଟାର ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛି। ଏଇଟା? 8300 ରେ। 8300 ରେ ତିନ୍ ଲାଇନ ସପ୍ଟା ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ପିଙ୍କ କଲର ରେ ବ୍ଲାକ ର କମ୍ବିନେସନ ରେ। 8700 ରେ ଆଇବା। ଏଇଟା 8700 ରେ। ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲାକ ର କମ୍ବିନେସନ ଆଉ ପୁରା ୟୁନିକ ସପ୍ଟା। ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛି। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛି। ହଁ। ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ ରେଡ ର କମ୍ବିନେସନ ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଫୁଲ ୱାର୍କ ଅଛି। ଆଉ ଇତାର ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଫୁଲ ବଡିଟା କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ କାମ ହେଇଛେ ଯେ। ଛୋଟ ଛୋଟ ମୟୂରରେ ପୁରା ଫୁଲ ବଡିଟା। 8200 ରେ ଆଇବା। 8200 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା ଚାର ବର୍ଡର ନା? ହଁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଇ ବର୍ଡର ମାନେ ଆଜିକାଲି ବହୁତ ଚାଲୁଛେ ପୁରା। ଚାଲୁଛେ। ଏଇଟା ଡିମାଣ୍ଡ ରେ ଅଛେ। ଏଇଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା କେତେ ଅଛି? ଏଇଟା 8000 ରେ ଆସବା। 8000 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛି। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ। ଡିଜାଇନ ଅଲଗା ଅଛି। ହଁ। ଏଇଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା? ଏଇଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ହେଇଯାଉଛି 8200। 8200। ଦେଖୁନ୍, 8200 ଟଙ୍କାରେ ପୁରା କମ କମ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ଏଇଟା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ମିଲି ଯାଉଛି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ପାଟ ଫିଲ୍ ଏଇଟା। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ପାଟ ହାରି ଯିବା ପୁରା ପାଟର ମାତ୍ର 7200 ରେ ଆସିଯିବା। ଏଇଟା? 7200 ରେ ଆସିଯିବା। 7200 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଅଛି। ପୁରା ପାଟ ମିତାଲ ସାଇନ୍ ଆସୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ତାର ବାଦ ଏଇଟା ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛି। ଏଇଟା ସିନେରୀ ଆଞ୍ଚଲ ଦେଇ ଦଉଛେ ନା ପୁରା? ହଁ, ସିନେରୀ ଆଞ୍ଚଲ, ଏଇଟା ୱାର୍କ ବ୍ଲାଉଜ। ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସି ଯାଉଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା କେତେ ରହବା ଏଇଟା? ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ରହୁଛେ 8800। 8800। ଆଉ ଏଟାର ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ସପ୍ଟା ବି ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ଚଉଡ଼ା ସପ୍ଟା ଦେଇଛେ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନ ଟେ। ଏଇଟା ସ୍ୱସ୍ତିକ ଡିଜାଇନ ର ସପ୍ଟା ଦେଇଛେ, ପ୍ଲସ୍ ଏଇଟା ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା, ରାଉଣ୍ଡ ସପ୍ଟା ସବୁ ଅଛି। ଏଇଟା? 9200। 9200 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟା 7200 ରେ ଆସବା। ଏଇଟା 7200 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁଥାଉନ୍ ଖାଲି ଭିଡିଓ କେ ବିନା ସ୍କିପ୍ କରି କରି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ପ୍ରାଇସ୍ ଟା କେତେ ଅଛି? 8200। 8200। ହଁ। ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ। ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ବ୍ଲୁ। ପୁରା ସାଇନ୍ ଆସୁଛେ ନା ଏଇ କଲର? ହଁ, 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ। ହଁ, 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଡବଲ ସାଇନ୍ ଆସୁଛେ। ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ବି ହେନ୍ତା ପୁରା ସାଇନିଂ କପଡ଼ାରେ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା କେତେ ଅଛି? ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ଅଛି 8800। 8800 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖିଦେମା, ଇଟା ଗୁଟେ ଘର ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟା ଅଛେ। ଇଟା ଷ୍ଟାର ସପ୍ଟାରେ ଅଛେ। ଆଉ ତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା? ଇତାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ଅଛେ 8800। 8800 ଟଙ୍କାରେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, 7800 ରେ ଆସିଯିବା ଇଟା। ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ପ୍ଲସ ଡବଲ ସପ୍ଟା ନା? ହଁ। ଇଟା ହରିଣ ଡିଜାଇନ। ବହୁତ ଲୋକକୁ ତ ଡବଲ ବର୍ଡର ପସନ୍ଦ ନାଇଁ, ଇଟା ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ଲୋକ ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡର ବି ମାଗସନ୍ ତ। ହଁ। ଇଟା ବି ଗୁଟେ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ରେ ଆସିଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ରେ। 9200 ରେ। 9200 ଟଙ୍କାରେ ଇ କଲେକ୍ସନ ଟା ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ମିଲି ଯାଉଛେ। କିଛିଟା ଆମେ ଇହାଦେ ପାଟ ଦେଖେଇଦେମା, ମିକ୍ସ ପାଟ ଉପରେ। ହଁ, ମିକ୍ସ ପାଟ ଉପରେ କେତେଟା କଲେକ୍ସନ ଦେଖିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ଲୋକ ତ ମିକ୍ସ ପାଟରେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍ କହୁଥିଲେ। ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା ମିକ୍ସ ପାଟର କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଗୁଟେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ପିଙ୍କ କଲର ରେ ଅଛି ନେ? ହଁ, ପିଙ୍କ କଲର ଅଛି। ଏଟା ରାମା ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ। ଏଟା ରାମା ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ। ତଲରଟା 9800 ଆସବା। ହଁ, ଏଇଟା କେତେ ଟଙ୍କା ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 8800 ଆସବା। 8800 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା? ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା 9300 ଅଛେ। 9300 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ତାର ବାଦ ଆମେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୁଟେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଗଲା। ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା? ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ଟା ହଉଛେ 9800। 9800 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଗୁଟେ କଲେକ୍ସନ ମିକ୍ସ ପାଟରେ ନୂଆ ଆସିଛେ। ଏଇଟା ଗୁଟେ ମିକ୍ସ ପାଟର ନୂଆ କଲେକ୍ସନ, ପୁରା ଅରିଜିନାଲ ମିତାଲ ଲାଗୁଛେ ନାଇଁ କି? ହଁ, ଏଇଟା ବି 9800 ରେ ଆଇବା। 9800 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୁଟେ ଘରକେ ଆସିଲେ ତ ବହୁତ ଦେଖିବେ। ଆଉ ଏଇଟା ଆମେ କିଛି ଅଛେ ବୋଲିକିରି ଦେଖେଇ ଦେଲୁ ଦୁଇ ଚାରିଟା। ଏଇଟା ଦୁଇ ଚାରିଟା ଦେଖି ଦଉଛୁ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସେ ଛତର ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଲାଷ୍ଟ ଏ। ହଁ, ଏଇଟା ହଉଛେ ଭିଡିଓର ଲାଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ। ଏଇଟା ଗୁଟେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ପାଟଟେ ଦେଖୁନ୍। କଲରିଂ ବାଲା ମସ୍ତ ଲାଗୁଛେ କଲର। ଏଇଟା ଗୋଲ୍ଡେନ କଲର ରେ କାମ ହେଇଛେ ବୋଲି ସାଇନିଂ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆସୁଛେ। ଆଉ ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ତାର ଫୁଲ ବଡିଟା। ନର୍ତ୍ତକୀ ଉପରେ ଅଛି। ଏଇଟା 9300 ରେ ଆଇବା। 9300 ରେ। ଏନ୍ତା ତ ବହୁତ ସାରା ପାଟର କଲେକ୍ସନ ଅଛେ। ବହୁତ ଜିନିଷ ଅଛେ। ଆଉ ଘରକେ ଭିଜିଟ କଲେ ସବୁ ଜାନି ପାରବେ କାଣା କାଣା ମିଲୁଛେ ଯେ। ଡ୍ରେସ ସେଟ ଅଛେ। ସବୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍, କଟନ ଶାଢ଼ୀ, ଯୋଡ଼ା, ସବୁ କିଛି ମିଲିଯିବା। ଖାଲି ଘରକେ ଆସୁନ୍, ଜାନି ପାରବେ। ଆଉ ଅନଲାଇନ ଯେ ଅର୍ଡର କରବେ ବେଲେ ପହେଲା ଫୋନ ପେ କରବାର ଲାଗି ପଡସି। ଆଉ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଆସିଗଲେ ଜଷ୍ଟ 50 ମିଟର ଦୂରିଆ ରହେସି ଆମର ବଡ଼ ବଜାର କୁଷ୍ଟାପଡ଼ା। ହଁ। ହଁ। ହେଙ୍କେ ଯଦି ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ତକ୍ ପଲେଇ ଆସିଲେ ବି କଲ କଲେ ରିସିଭ କରିବେ ନା? ରିସିଭ କରି ପଲେଇ ଯାଏସୁଁ ଆମେ। ହଁ। ଆଉ ଯଦି ଆଡ୍ରେସ ସବୁବେଲେ ମାଗୁଛନ୍ କି ନି ବେଲେ ଆମର ତ ମୋବାଇଲ ରେ ଶୋ ହଉଛେ ଆଡ୍ରେସ ଟା, ସମ୍ବଲପୁର ବଡ଼ ବଜାର କୁଷ୍ଟାପଡ଼ା। ହଁ। ଭିଡିଓର ସ୍କ୍ରିନ ରେ ଆଡ୍ରେସ ଟା ଆଉ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଟା ଶୋ ହଉଛେ, ଆପଣ ମାନେ ଚେକ୍ କରିନଉନ୍। ଆଉ ଯଦି ଆପଣ ମାନେ ଆଉଛନ୍ ସମ୍ବଲପୁର ତ କଲ କରିକିରି ଆସୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଇନୁ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖିପାରବେ। ଖାଲି କଲ କଲେ କି ଆମେ ଜାନି ପାରମା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜି ଲାଗି ଏତକି ଥିଲା। ଭିଡିଓଟା ପସନ୍ଦ ଆସିଲେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍ ଆର୍ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ରେମଣ୍ଡା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ କେ ପ୍ଲିଜ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍।